Coba tuh je malacok hetuh tuh. Laju le, le, tunggu le. Narai ada sungai situ le. Doro le, are ampie anu tuh. Pak. Cepat ya kali. Kering lontong sungainya. Parit itu lah. Ya ke sungai lah. Wah, kayak motor aja. Hancur jalannya. Belum diperbaiki. Paritan misalnya. Yang jadi sungai ya. Air mau kering. Perbola dulu. Perbola. Oi, mau plastik itu. Coba tuh je malacok hetuh tuh. Harus lacok nguan tuh he, jak kare baka-baka. Eno, oke tuh nguan tuh. Harus lacok hai je sanger pengon helu. Macam kah. Bisa sampai luh bawi ke lalu anu are jatun. Dengan dero. Dero kare babarung ngau kueh. Olah tuh eh. Tuh ya pi. Lubang eh, mikeh kare melacit lubang pi. Tuh, nah. Singkah. Tuh singkah aran eh. Singkah. Singkah umbut. Singkah umbut. Singkah umbut, singkah umbut. Singkah sawit. Singkah sawit. Umbut sawit? Sibuk misik mata na aja, bapak lain ada pakaian masak. Nah, kaya ni subuh kan, aku ini. Kenapa? Ya, ada. Ngantuk gitu, nah. Lain gitu, tangan. Mangat ya, terjuru bisa. Ya, sudah. Sendiri ke kaki semua. Itu rupanya hanya sama kau. Singkah. Singkah. Singkah umbut. Ini Mungkin ya tenan enak. Ikannya. Pasangan sayur nanti, masakan Dayak. Mangawah. Wah. Kanih nah huma ya ente. Yo, kalau ngomong. Nah, sayur. Ayo, ayo, ayo.